Olda di buha na egi na ati da bata paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Da pa baca ya na pulu ni Mauri, mala de kata habaya. Ala Ama ma, ta dal ngara ni Mauri Yehu, ma pamalangu gu ba mura da pawa ga manyia ma ta dalu muruku ma. Yaga ma pamarijungu parangu ya na pulungu. Tuluki ga manyia ma ka ma peku penya gane na paukumu. Ta dal ngara ni Mauri Yehu mahabaya tahaga. Amin. Olda di buha, na renungan na parang da ta rahnaya wal na ta buku renungan Wasiat na judul na pamalangu ya ka kana payuru. Na pulungu walung ta Mazmur bajar 51 mata na haingi na mawina. Pamalangu ya Mauri bala li kalungu ati. Lapa lodungu napa namu. Olda di buha, Mauri lalui kalungu ati. Napa buhang na naraha daba ya tau da. Naka jajale ya nampa dowi ya nama jala nama jarangu. Mera ni na padawi ni Paulu. Dainguna bana buhanya Mauri. Na wengera ni Paulu hu tarangu tabaca. Lali hajoru pia na hurna na pata ni Paulu. Bana pamati ha tatu gereja na Mauri. Taka na paita wiki ni Mauri li Paulu. Maceria neka ini helu paki ya Mauri. Untuk ban pakidi ya na kabuku. Taka Paulu huluna na wo yala ne na wiku na muruk na bulu dawan li Mauri. Na buhanya na kabuguru na buhana na ulna pataura. Tarahi na mamaulu na matuli ya lu pamasmuru Dautu. Luna na ita yale ya na raha yale ya na paai na panamung ni Mauri. Na mapahepanya na patana na mawo yalane na muruku na mapalupang. Na tau na mdam aing wilina. Mulana na doku na jala dana yama manya Mauri. Pantit mohu pantai jimati walawai. Na patuki wiki ni Mauri. Na pahepa yalanya na patana na taura. Ye diwina pemasmu. Pamalangu gi Mauri mulana na kalung ati. Pamalangu nya Mauri da yeme bantalanga kalung na namburu. Taka gana bali na mada. Madung ma bata pamalangu ya Mauri tabolu da bada namburu. Talanga pamalangu di Mauri na ati da na binu kaloga bata kaya na mada di gana bali dun. Na ati na mpalangu dainguna bana pakidi ya. Na mani de Mauri na wolu de na murugda na magakoku hada do. Olda di buha, duta mahabali rahaya na pabuhang ni na paayung ni Mauri. Na mapahepa de na huru na pata de na mawo de na muruk na mpalupang. Madung yala bata pamalangu ya Mauri. Merana na pahalaku ni pemasmu. Duta madung yala bata woya na muruk de. Mera yala ni Paulu bata buha yalanya na olda pataura. Paulu hu na paki ya na penguna. Bana hakahiya na lipawaina. Matano yala da duta kata paki yala na penguna na manyaka tu. Bata pamalangu i Mauri. Bata hakahi yalanya na lipawai da tahaga ni Mauri. Na muruk da kada payuru yala ta olda pataura. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri, malangu wema ka ba marangu ya na pulungu. Na mapataka game ya ga manaina ba munamu daba ga manyema, gana baliya na papadong. Da mu yama ma gama, o Mauri, da mukadenga ma gama. Taka mupataka game lara na makalunga. Mera di Paulu hu Dautu ba muwoda kaloga, bala pahepanya na huru na patada. Lupangu ba da dadi wihi limangu. Manyema ka tano yalama ba munamu gama. Amin. Olda di buha, di nauna kana renungan na parangda tarahna ya, namu ya kata subscribe, kata bariat olda da, olda taudangda. Mera kana pata webarnya na pulu ni Mauri, tamoro koda.